کیچ ءِ چنال ءِ پژدر۔ رند چہ اے کسہ ءِ گوشگ ءَ چہ واجہانی کہ کیچ ءِ ہند ءُ دمگ ءَ نندوک انت، دستبندی کنان کہ چنال ءِ بابت ءَ مارا سرپدی بدئینت کہ اے آزمانکی کسہے یا ہمے ڈولیں گواچنی درچکے بوتگ۔ اے چنال ءِ درچک ماں میری ءُ پنو ءِ کوہیں کلات ءِ سہیلاں، بزاں کہ زیرباری ءُ کیچ ءِ دورسریں کور ءِ راستیں پلو، بزاں کہ گوریچانی دستا بوتگ۔ گوشنت کہ اے ہمینکریں بلاہیں چنالے بوتگ کہ آئی ءِ پراہ ءُ شاہگانیں لمبانی نسدوک ءُ دیرمانیں سارت ءُ بزیں ساہگ ءِ چیرا اگاں یکیں گورا سوداگر، پنڈوک، زرگر، آسنکار، دارتراش نندوک بوتگ انت، آ دگہ گورا حاکم ءِ سپاہیگ ءُ مردانی میری مجلس ءُ دیوان ءُ اسپانی بندوک جاہ بوتگ ءُ اے دگہ تک ءُ پڑاں سیادی داروکیں دگہ چنکہ مردم اودا وتی زند ءِ وش نہ وشیں دمان گوازینتگ انت۔ ہمے ڈولا اگاں زمستان بوتگ یا گرماگ، ہور بوتگ یا گوات، شپ بوتگ یا کہ روچ، بلے آئی ءِ چیرا مردمانی روگ ءُ آیگ بند نہ بوتگ ءُ آئی ءِ چیرا یک دمانے چہ مردم ءَ ہورک ءُ ہالیگ نہ بوتگ۔ اے چنال ءِ بارہ ءَ ساری ءِ مردمان گوشنت کہ اے ماں کلات ءِ دیمی ءَ، بزاں کہ پیشگاہ ءَ بوتگ، پرچیا کہ بلوچانی گورا اے دود ہنگت ہست انت کہ چہ گوریچی سردی ءَ ءُ چہ روچ ءِ ترند ءُ سوچوکیں برانزانی رکگ ءَ ءُ وشیں کوش ءِ ہاترا وتی لوگ ءُ شہشنابیں ماڑیانی دیما، ماڑیانی دیمش گوں زیربار ءَ کتگ ءُ پہ ساہگ ءِ واستہ آہانی پیشگاہ ءَ بز ءُ ساہگداریں درچکش کشتگ انت کہ پہ درور سک باز انت۔ اے چنال کجام دور ءُ باری ءَ کشگ بوتگ، آئی ءِ عمر چنکر انت، ہچ زانگ نہ بیت۔ البتہ درچکانی عمرانی بابت ءَ گوشنت کہ آیانی عمر چہ پنچ ءُ 600 سال ءَ گوزیت، بلے اے چنال ءِ کپگ ءُ بیران بوہگ ءِ باروا گوشنت کہ اے شدری ءِ ہارا دور داتگ ءُ ملا پازل اے ہار ءِ بابت ءَ گوشتگ کہ چارشنبہ ءِ روچ ربیع الاول ءِ ماہ 4 ءِ تاریخ ءُ سال 1229 ہجری ءَ آتکگ ءُ شاعر ملا پازل اے بابت ءَ گوشیت، چار ات ءُ چارشنبہ ات ماہ ربیع الاولان، ہجری ءَ 1229 ات صاحب دلان۔ بلے ملا بہادر عمرزئی ءَ وتی شعر ءِ توکا اے ہار ءِ، بزاں سونامی ءِ آیگ ءِ سال 1230 گوشتگ کہ اے دوئیں شاعرانی شعرانی توکا سالے ءِ پرک ءُ پیر انت۔ اگاں ما لبزانک ءِ پڑا بچارن گڑا اے چنال ءِ نام سک مزن انت ءُ ایشی ءِ نامداری گیشتر چہ ہما مردم ءِ زہما بوتگ کہ آئی ءَ وتی زہم چنال ءِ شاہی ءَ دراتکگ ءُ پدا چہ آئی ءِ زورگ ءَ بے ترانگ بوتگ ءُ چہ آئی ءِ روگ ءَ پد کس ءَ آئی ءِ دراتکگیں زہم ءَ را دست نہ جتگ۔ بندر ءَ گپ چوش بوتگ کہ سلیمان نامیں سوداگرے گوں وتی گہارزتک ءِ ہمراہی ءَ چہ وتی شہر پارود ءَ پہ سوداگری ءِ ہاترا دراتکگ ءُ دیم پہ رودراتکی شہر ءُ میتگاں وتی مال ءُ چیزاں سودا کنان ءُ روان بوتگ۔ وہدے کہ آ ماں سرباز ءَ آتکگ گڑا اے وہدی ماں مٹ ءُ سٹ ءُ سودا ءِ جنگ ءَ آئی ءِ گورا بازیں مال ءُ دلوتے بوتگ۔ چوش کہ ہمینکہ مال ءُ دلوت ماں ہمک شہر ءُ میتگ ءَ برگ ءُ ترینگ ءِ چیز نہ بوگی انت، پمیشکہ آئی ءَ چہ وتی سامان ءَ، آ چہ وتی سامان، مال ءُ دلوتانی چیزے سرباز ءِ کماشے کہ نامی میرداد اللہ بوتگ، ہمائی ءِ کرا امانت کتگ۔ گوشتگی کہ من وتی سات ءُ سفر ءَ جنان ءُ واتری ءَ اشان پس جنان۔ رندا آ چہ اوداں در آتکگ ءُ دیم پہ رودراتک ءِ دمگاں گولان بوتگ، تاں کیچ ءِ چنال ءِ بنا آتکگ ءُ منزلی کتگ۔ ہمے روچا کہ آئی ءَ وتی بار ءُ بنگ بوتکگ انت ءُ منزلی کتگ، گڑا آ وتی زہم ءَ ہمے چنال ءِ شاہی ءَ دراتکگ ءُ آ گوں ہمے درنجگ ءَ چہ وتی زہم ءَ پہک بے ترانگ بوتگ۔ ہمینکہ روچ کہ آئی ءَ ہمدا نندوک بوتگ، آ شتگ ءُ وتی چیز ءُ سامانی بہا کتگ انت، بلے وہدے کہ آئی ءَ چداں لڈتگ ءُ دیم پہ کشکور، بزاں کولواہ ءِ نیمگ ءَ روان بوتگ، گڑا آ چند منزل ءِ روگ ءَ رند وتی زہم ءِ ترانگ ءَ کپتگ، بلے آئی پدا واتر نہ کتگ و وتی دلی گوشتگ کہ اے زہم حتماً یکے چہ اوداں زرتگ و من، منی روگ بے پائدہ انت۔ و وتی دلی گوشتگ کہ این کہ ہلکیں مردم کہ اوداں ہست انت، المی ءَ یکے برتگ، پمیشکا آئی ءَ واتر نہ کتگ و دیمترا ہلکانی میتگاں گولان بوتگ، تاں بیلہ ءَ شتگ و سر بوتگ۔ چہ اوداں پدا واتری کتگ و دیم پہ زربار ءِ تیاب ءِ دپی ہندان داتگ و من گوادر ءَ شتگ و منزل کتگ۔ چیزے مدت ءَ ہموداں داشتگی، وتی مالی بہا کتگ انت، بلے پدا چداں لڈتگ و وتی ہما ساری ءِ راہ و رنداں روان بوتگ و تاں پدا شتگ کیچ ءِ چنال ءِ بنا داشتگی۔ چہ ہما روچ ءَ کہ اولی رند ءَ آتکگ ات، وتی زہمی چنال ءِ شاہ ءَ دراتکگ ات، ہنوں آئی ءَ سالے گوستگ ات کہ پدا واتری کت و آتک، بلے دیستی کہ منی زہم ہما ڈول ءَ کہ من دراتکگ، انگت ہما ڈول ءَ درنجوک انت و کس ءَ دست پر نہ کتگ۔ چہ وتی زہم ءِ زورگ ءَ پد چداں لڈتگ و دیم پہ وتی ہند و دمگاں روان بوتگ، تاں میرداد اللہ ءِ ہلک سرباز ءَ شتگ و سر بوتگ۔ اوداں آئی ءَ چہ میرداد اللہ ءَ وتی امانتاں جست کتگ، بلے میرداد اللہ چہ وتی کولان بجتگ و آئی ءِ ہما امانتانی دئیگ ءِ بدل ءَ آئی ءَ را بد و ردی کتگ۔ رند ءَ دوئین اڑتگ انت و آیانی درمیان ءَ جنگ بوتگ۔ اے جنگ ءَ آئی ءَ میرداد اللہ ءَ را پہ کارچ جتگ و کشتگ۔ چوناہا باید ہمیش ات کہ اے کسہ سلیمان و داد اللہ ءِ کسہ بوتین ات۔ بلے چہ ایشی ءِ بدل ءَ کیچ ءِ چنال ءِ کسہ گوشگ بوتگ۔ اے چہ ہمے واستا کیچ ءِ چنال ءِ کسہ گوشگ بوتگ کہ گپ ہما امانت و میارداری ءِ بوتگ۔ ما دیست کہ انسانی امانت وارت انت و بلوچی ءَ گوشنت کہ امانت ءَ زمین ہم وارت کت نہ کنت۔ بلے دومی نیمگ ءَ ہما مردم ءِ بے حیال کتگیں زہم تا کبلیں سالی ءَ یک درچکے شاہی ءَ دراتکگ ات، بلے یکے ءَ ہم دست پر نہ کتگ ات۔ پدا وتی واجہ ءَ آتک و زرت۔ چہ ہمے یکیں شری ءِ سوب ءَ یک کسہ ساڑتگ و ہمے یکیں کرد و کار چنال ءَ را نمیران و نامدار کتگ۔ چہ ہمے سوب ءَ اے کسہ کیچ ءِ چنال ءِ شعر بزاں کسہ گوشگ بیت۔ سلامت و جاندراہ بات ات۔ اے چنال ءِ گوشداری کسہ ہمد ءَ ہلاس بوت۔ چہ شمئے گوشدارگ و صبر و اوپار ءَ باز باز منتواراں۔ شمئے دیوان ءِ کستر بہرام حسین بر بلوچ۔ سلامت و جاندراہ بات ات۔